मुई औपचारिक कार्यक्रम दिली, मुई आप हेतिना एकजरा इरो कि हबा जाछे, कि हय, केनङ हय, कयने एकजरा माने मुई यहाँ अलग एकजरा ब्रिफिङ करबा चाहछु। वास्तविक इरो केनङ होले, हामा दुई चार जन एने गफे गफते एकटा गफ निकलिल कि राजवंशीला हामा संस्कृतिर धनी जाति हय। हामार आफ्नारे मौलिक, आफ्नारे लोक संस्कृतिला प्रशस्ति छिली। पर समय परिवर्तन संगे, समयर संग संगे किछु हामार संस्कृतिला लोप हते जाछे। एतला भेल्ला संस्कृति मध्ये एकटा महत्वपूर्ण संस्कृति हामार बाहा बाजनला। आइ मैला एकदम कि कहछे हामार बाहा बाजनला गिदाय। उला गिदाला कोठा कोठा थोरे गादेक सुना जाछे, निते लगभगे हाराइ गिछे। त हामा इरो विषय एकजरा छलफल करन त यहाँ पुनर्जागरण कराल जाबे ना नी। जदि जाबे ते केनङ करे कराल जाबे। इरो सिलसिलात हामा आरो समाजर व्यक्तित्वला जेनकि हामार पूर्व अध्यक्ष खड्ग राजवंशी, खड्ग दाइर संगे लगायत महेन्द्र दाइ भेल्ला जनकार संगे विचार विमर्श करन, सभारे तरफ से एकटा एकदम सकारात्मक अवधारणा आसिल। वास्तविक इरो संस्कृति हामार लोप होइ जाछे, यहाँक संरक्षण करवा लागे, यहाँक उजागर करवा लागे, कयने सभारे एकटा मनस्थिति होले, ओइरो मनस्थिति अनुसार हामा महिलालाक भी तयारी पार्न। ते इरो माने मेन उद्देश्य केनकति कि आजि हामार उला संस्कृति लोप हबार कारण कि होले, जदि कहले कि कोइखान बाहा सादी देनकति बाहा खाबा आसे, गिदाय, उरो समय त ठीक छिल। अब हतिन से ओको पैसा आमदानी नी आसवार कारण सायद लोप होइ गेल ना कि। इरो चिजके एकटा पेशार रूपत जदि परिवर्तन करले केनङ होबे? इरो भावनात हामा कि गाउँ गाउँलात एनगेती महिलालाक जदि हामा गिदालीर टोली बेनाई, आर उला टोलीक यदि बाघरियाला हामा निम्ता करी, बाखानात एकजरा रमज होबे, संग संगे हामार संस्कृतिरो भी संरक्षण होबे कहबार उद्देश्य से हामा इरो एकटा सुरुवात करवार ताने इकर्न सुरुवात इसत हामार रामसिंह दाइर संगे आसिने इरो विचार राख्नु त अमाउ इरो चिजत एकदम सहमत होले, घर परिवार सबै सहमत होले, नी इरो अच्छा गपे आनो तमा। हामाक आरो हौसला मिलिल, ओइरो अनुसार आजि करे हतना लिया आसिची। माने इरो उद्देश्य ऐठिना तक एन्ड करवार ना। कि आजि हामा जेतला जन हतना उपस्थित होइची, सबै इरो चिजके एकटा प्रचार प्रसार भी करी। कि हामा जैरो राजवंशीर मौलिक गिदला बाहालात गिदाय, इरो चिज केनङ करे उन्नति होबे, अथवा आगुती मतलब प्रगति केनङ करे करे, यहाँ निरंतर केनङ करे रहबे। यहाँ ताने सर्वप्रथम हामा आपनार घर, जहाँर जहाँर घर बाहा सादी निकलवा चाहचे, सबसे पहिले इरो संस्कृतिक हामा जगेर्ना कर्म कइने उरो उद्देश्य से जैला टोली आजि एकटा प्रथम हामार संगे एकटा टोली छे, यहाँ बाहेक आरो भी टोलीलाक जन्माई, अमाके एकटा व्यावसायिक रूप से निम्ता करी, हामार घर डकाई, आर आवश्यक जे जनिते एकटा समय अनुसार पारिश्रमिक जदि दिले, पक्कै मोक लागेचे, इरो चिज हामार जीवंत रहबे। कबार किसिमर मोक एकटा विश्वास लगायत हामा जतला जना छलफल गइना, हामा सबै इरो एकटा, माने, एकदम विश्वस्त छि। लागेचे मोक सायद सबै पक्कै इरो चिजत समर्थन करबन, आर आगामी दिनलात इरोके एकटा निरंतरता दिबार अवस्था रहबे, कइने एकटा आशा करते, आप इरोक मुई औपचारिक रूप से सुरुवात करताने आजिकार हामार प्रमुख व्यक्ति, पूर्व राज्य मंत्री टेकनारायण राजवंशी ज्यू हामार गिदालीला गमछा लगाइने, गमछा ओढाइदिएने स्वागत करिदिबार ताने मुई अनुरोध करेछु। ताली बजाइदी, ताली। पहिले हामार राजवंशीला खूब गिदाई। इसो बाहा सादिला। अब हते कते हराय गेल। खाली हामार गाउँत गिरीला छे, अमार मात्रे आला थुरेक सुना छे, लेकिन राजवंशीला प्राय हराय गेल। इरो कमजोरी कार होले त सबारे होले। हामार होले, आर हामा भी ओतखान ध्यान भी नी दिनो। आजि करे खड्ग बाबू आसिए कोहले सब, त बहुत अच्छा। लेकिन हामा इरो की करवा हबे, एकटा त हामा प्राय बाहा सादिलात जवाय हबे गिदवा, उडो राखवाय हबे परम्परा। दोसरा हामार लिखित त नी छे। से त मुई राजवंशी अथवा एन्थ्रोपोलोजी सम्बन्धी लेखिछु, है ना? बाहा सादिलार किछु लेखा गिछे, लेकिन टोटली बाहा केरङति हछे हामार राजवंशीलार, उडो लेखा नी गिछे। जे किसम आला हामा इला निकलानो सामान, इला हामा पाछुत लोप होइ जाबे, ताकि किछु दिन रहबे, आब नयाँ नयाँ चेंगड़ाला आसबे, इला नी छापबे, जायने मन्दिरत बाहा करबे, अथवा कोई एता इसत होटेलत जायने बाहा करबे, त इला त नी रहले त। इसिलिए हामार इला राखबा हबे कि, हामार संगे अनुरोध कि मुई करेछु कि सबकोई सबै गोटेला फोटो खिचो। বাহা সাদিলাত আজিকার শুরুয়াত হলে, শুরু সে আব হামার হেতিন সে ই করিয়ে, আব ফের ই করা, কি কয়, কাসা লাগুয়া হবে, তার বাদ ফের মারা খুদুয়া হবে, তার বাদ ফের ই দুলারক জানে, আমা মাউল, দুলারক পহিলে সিনান করুয়া হবে, তার বাদ আমা মাউল যাবে, তাই না? ইলা প্রসেস হয় হামার, ইডো হামা করতেছি, লেকিন লিখিত নি ছি। হামা ই হয়ে যালে চেংড়ালা অতাহান নি পাবে। কি কি ছিলে হামার, বাহা সাদিত হামা কি কি কইসন, উডো হারাই যাবে। তো ইসিলিয়ে ইডো একটা তো হামার ইডো প্রোগ্রাম সববেলা রাখতে যাই, সবেঠিনা প্রায় সববার কোশিশ করি। দোসরা, ইডো হামার কি অনুরোধ হামা কহছি, ইডো ভিজুয়াল, তো এক তো ইডো ফটো সহিত হসবে, সাথে সাথে উহাত লেখুয়া ভি হবে কি কুন বেলা কি সাদি হবে। উডর তানে মুই যেতাহান হবে, মুই সহযোগ করার তৈয়ারি ছু। একটা টিম বানাই লেখোয়ারও ভি, তাকি ইলা তো হারাই যাবে তো পাছুত তো। তো ইসিলিয়ে পুরো টিমত মক সামিল করো, মুই যাহাতক হবে মুই সহযোগ করমু, কুনু কিসিম লেখোয়া লাগে ওহর ভি সহযোগ করে দিমু, হ্যাঁ না? ইডো হামা লিখিতত হামা ভি রাখি, কিতাব নিকলাই। বহুত খুশি লাগলে। ইডো হামে বহুত দিন সে সোচিসনু, হামার বাহার কেংতি হচে, তাকি বাহার ভেল্লা প্রোগ্রাম হচে, উলা হামার ডিটেলত নি লেখাল ছে। মুইহে লেখিছু, রাজবংশী সম্বন্ধী কিতাব শায়দ নিকলিবে, এই সাল নিকলিবে, লেকিন বাহার হিসম হিসম হচে ভাষা মাত্র ছোট লেখা গেইছে, লেকিন বাহারে মাত্র নি লেখা যায়। মরুয়ারে লেখা নি যায়। জন্মিছে, ওলা নি লেখা গেইছে। ডিটেলত নি ছে। হামার কুন কুন কি ইলা গাঁওলা ছে, ওলা নি ছে। তো ইসিলিয়ে গটলায় হামাক সুচিয়ে লেখুয়ার শুরু করুয়া লাগে। হামা এই আজিয়ে সে একটা অভিযান চলাই। খড়গবাবু লাগায়, আলা শ্যামবাবু, ইয়া হরকবাবু, হ্যাঁ না? ইলা গটলা মিলিয়ে, হ্যাঁ না? এটা তৈয়ারি করি প্রোগ্রাম, টিম বানাই, উডো তানে হামার কুন কুন বিষয় কাহাঁ কাহাঁ লেখবে, উডো সল্লাহ করি, ওইডো সল্লাহ করি, অনুরোধ করিয়ে, আজি করে কাসাকুটা শুরুয়াত হইচে হামার রামসিংহ বাবুর বেটার সাদি, কাসাকুটা, হ্যাঁ না? রামসিংহক শুভকামনা, সাথে উহাঁর বাবুডক দাম্পত্য জীবন, বাহা সাদি হয়, সুখী রহোক, বিদেশ কাম করছে, আচ্ছা সে আরো কাম করোক, প্রগতি হোক, এই শুভকামনা দিয়ে ইডো সমাজের, হ্যাঁ না? খড়গবাবু জুন আজি করে এটা আনলে, ইডো বহুত আচ্ছা করলে, ইডো সবকে মিলিয়ে রাখি, এই শুভকামনা দিয়ে সভাকে, হ্যাঁ না? বিশেষ করে রামসিংহ ইচ্ছা করলে, এইডো সে শুরুয়াত করন, ইডো হামা ওহাক ধন্যবাদ দিয়ে, মুই আয়োজক, ইলা যেতলা ভি হামার সহযোগী ইলা আসিসলে, আমাকে সভাকে ধন্যবাদ দিয়ে, আর মোক কিছু বলুয়া দিলন, মোক একটা সম্মান করলন, ওইডর তানে মুই সভাকে ধন্যবাদ দিয়ে, মুই বিদায় চাহানছু, ধন্যবাদ। कोई और था ही नहीं होगा। মার খাবে। ঢুকাই দি। আমরা কিটা দিব না কি, আর কোন লামা লামা দুয়া লাগে।